Wø wiy wøn, bene yïn, Yëso Krïstø wë, yïn yïddi tegø, yïn yïddi dwang, yïn yïddi ngäny wøw, bene yïn a myerø ki dhøm, kì yethi cäng bënn, ya døg yï pwøj ki beri nyigi, ki beri cäng men, ki beri wööd mi dicängtïn. Wiy nyingi olejø, wø, kì ngan olïng wööd meneni, ya cïbe nenni ki lïng cingi wø Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi kipe kinni bene yïn. Akööb kinni, keløg je yøw, walà je däg gø cuggi kì ri nyingi, yï obëëd nud kì kel gen. Ya døg yï pwøj, kipe nuti mi, kì kenyni, kì yï nywäg men. Pwøj ba møgí, wø wë. Amen. Yï ba madh yïa. Pwøj ba møgí Yëso ki beri. Kwøb ni nyi cwø kwøb ba ceth kinni. Pwøj ba møgí Yëso ki beri. Kipe kinni. Beri tegø ki dyër. Yïn, yï da jwøk me kwäjji yïn. Yï da jwøk me cwøl yïn. Yï da jwøk me göögø ki beri. Me cung ki beri. Me kur yïn. Yëso Krïstø wë. Ya døg pwøj jwøk kipe døjø mi gøn. Men-a nyi kääl en, yij bëëd miya ki yiedh me ngeny. Ki jøm-a nyi gøggi en, kì yij bëëd miya ki yiedh me ngeny. Pwøj ba møgøn. O, ya døg yï pwøj kipe yïn, yij telephone. A kïdhi yïn ki ngiënyø kipe kinni yï lïng wööd mi jwøk. Da ji me gïr, me lïng agwata, me lïng kwøb me ba tïngi mal. De, ya døg pwøj jwøk ki beri, kipe kinni ngiënya kïdhi yi wïn mi, agwøg yïn, ki beri kinni yï lïng wön jwøk. Menani ba jwøk a pwøj yan kipe pyëw me pär ki men. Gïjø men-a a yï gø köbbi yan, ki kenyani, dicängtïn. Kì yïn, kwøb møgani, ge kääl yan kì yij wäny men-a cwøl-a wör, a yøl muzmur ki dhø bwöny, a yøl cwøl-a Psalm ki dhø English, 103, cägi rang kì aya 4. Gïjø men-a kääl ya kì yïni, ba kwøb yi David, kinni ya jwøk ki re, ya jwøk ki re. En a kori. En, en a magi cing gøn. En, en a dømi. Keny-a en dwaddi dëëm yij buu. O, wäny-a gwed yi Pøøl thyew, e gwed wäd gøn nyel cwøl-a 2 Timothi wäj kwan møg-a nyingi da däär 3, o cäg yï rang kì kwan møg-a nyingi thønh 11. Pøøl okööbø kì kenyani, ba kinni, orang men-a kääl e bënn gøn, orang men-a yij ópödh en, orang men-a rang e bënn gøn, ba kinni, en, pwøj a jwøk, en, ngädhi mi gøn, a cïb en yi jwøk kinni jwøk en a nyi yieli, a nyi kääli wäg kì cing thøø. Pøøl, ge ki David, ge wööm, kì döggi pwøj jwøk, kì bang ka yiel gen yi jwøk ki yiedh me ngeny, kì cing thøø, men-a dwaddi lääny gen. Áwäà, cyäng jwøk men-a pödh, ya kööbø kinni. Wa pädhø wa adwat. Wa yïdwa. Pwøjø kì yï ji. De gïn-a adwat kinni óyïdwa. Wa dwa yïddi ji kinni ójwøk pwøj gen. Wa dwa lidhi ji, ójwøk ópwøjø yi gen. Kì beri gïn-a ágöggi gen yi jwøk kì riya, kì beri gïn-a ágöggi gen yi jwøk kì ri ji møg-a kyel. Wa dwa lidhi ji, e ji ca jwøk ki pwøj. Yïn gïn-a köbb-a yïn kì kenyani, ba kinni, Pøøl, ge ki David, ge ri kì yij döggi pwøj jwøk kinni bene jwøk ki re, en a kal gen, bene jwøk a kan gen, bene jwøk a kur gen. De keløg olidh yïn, ji agöggi, ji ni ma yïge göggi jwøk kipe kinni o Pøøl kääl ge wäg kì cingi wëy men-a dwa näggi. Da ji ma yïge göggi jwøk kipe kinni o David yiel gen kì cingi wëy men-a dwa näg David kì wangani. Dicängtïn, ba kinni ya dwa yï köbbi kinni yï da jwøk me nyingi gøn cwøll-a Yëso Krïstø wë. Yï da jwøk me nyingi gøn cwøll-a Yëso Krïstø wë. O en ogöögø ki beri. En ogöögø ki beri. Gïjø men-a adwaddi köbbi yïn kì keny, ba kinni pwöj ko bïn yïn. Pwöj ko bïn yïn. Keløg da gïjø ma ágöggi yïn yi Jwøk, yïg óyïd. Döggi pwöj Jwøk kì bøli keny-a ágöggi yïn. Döggi pwöj Jwøk kì bøli keny-a ágöggi yïn yi Jwøk. Pwöj ko bïn yïn. Pwöj Jwøk ko bïn yïn. Keløg pyëwí da pwöj Jwøk, pwöj Jwøk kì bøli keny-a. Ayode kì pyëwí kinni bøli keny-a ni Jwøk dwa pwöjø yï. Kipe kinni Debïd ge ki nyel a cwøll-a Pøøl, gen ge bï be pwöj Jwøk. O gïjø men-a aköbbi ge Jwøk kinni Jwøk ba pwöjø, aköbbi gen kinni Jwøk ba pwöjø yï gen. Ba kinni gen ge kor yi Jwøk. Da wëy ma dwa gwøg kipe kwøbb-a näg gen, de gen ge yielø yi Jwøk kì cingi wëyani. Ya dwa yï köbbi, kì yij pödh men, yï olïngø ki wööd møg-a thøø, yï olïng ki wööd møg-a ji møg-a anäg ri gen, yï olïng ki wööd møg-a ji møg-a anäg ø ji. De wäny Jwøk dicängtïn, ca yï ge köbbi ki kwøb me bër ge tegø kinni yïn a ba lwedi Jwøk, yïn a ba cingi Jwøk, yïn a ba kunyi mi Jwøk. Keløg Jwøk dwaddi køny ji, keløg Jwøk dicängtïn dwaddi køny dhanhø, yïëdh me gïr nud me göög gen kipe kì dhanhø køny en. Kì kelli yïëdh møgani, ba kinni kuny a yij ji. Kuny a yij ji. Kì wäny ni mi ka köbbi Debïd kinni yi döggi pwöj Jwøk kipe kinni áyiel Jwøk kipe ko dëmmi kì yij buu mi thøø. Da ji ma yïge göggi Jwøk. Ji nud ma yïge göggi Jwøk ka Debïd yiel gen kì cingi thøø ma dwa bënn kömi gøn. Da nyi rädh men-a cwøll-a Cawul, yïr a nya gøn, me nyingi gøn cwøll-a Mikal. Nyanini, en a bëëde ba ci Debïd. Wïyi nyanini, áödde ki ji gøl-a ørgøn, kinni o ørgøn, ayøl Debïd näg yi ji møgani. Kwøb møgani keny-a álidh ge yi nyani, ayøl nyi rädhøn. Kwøb møgani keny-a álïng gøn, keny-a álidh gø ji møgani. Ba kinni yi e kedh ka jal gøl gø köbb en, ayøl Debïd kinni yïn men-a keløg yï ba dhudh kì wär men, mwøl yï cigg-a näg. Yi gïn-a ágwøg nyani, ba kinni yi, ama piny ba tyeg, yi ji a ör. Yi nyanini gïn-a ágwøg en ba kinni yi Debïd ákäl en ka gø kääl en wang-a wac mi ød. Kwøb møgani óyode kì Samwel al-awwal, kwan møg-a nyadadar tïth 19, ócägi rang kì kwan møg-a nyingi thønh 11 gïti 15. Kì kenyani, amen-a áyiel Debïd, ba cïg gøn. Cïg gøn en a yieli. Debïd kenyani ka rang møgani kì yij Mazmur 103 aya 4, ka köbbe kinni, "Allazi yafdi min hufra hayatak." Áyod en kinni, cïg gø menani ba Yëso Krïstø wë, en a nëngi nganani ki rum, en a nëngi nganani ki pyëw, en a nëngi nganani ki lwäng. Men-a lwäng gøn Debïd o ki yiel kì cingi wëy men-a dwa näggi. Keløg yï kädhi yij wäny mi Gwøøg ki Tyëng Wööd, kwan 9, ócägi ki rang kì kwan møg-a nyingi thønh, 23 gïti 25. Ci ka yode kinni, nyel a cwøll-a Pøøl kì kenyani. Nyel a cwøll-a Pøøl kì kenyani. Ba kinni, Pøøl ki ree, kì pac men-a cwøll-a Dimashq. Ádwaddi nägø yi ji møg-a ba tyëng Yahud kì paanani. Yöö men-a ji møg-a yiel Pøøl kì paan, kì cing thøø menani, ba wäd bäng møg-a nud kì paanani. Bäng Yëso Krïstø wë, ba kinni Pøøl a käl gen kì wär. Ama pacø be ba tyegø yi ji møgani. Ama dhäbab ba cigg-a korø yi ji møgani, ji møg-a dwaddi kinni Pøøl länyi gen. Yi Pøøl ákïdhi tyëng-a áyïëy, wäd bäng, ákïdhi gen yij dhöng, ka gø käl gen ki wïj dör mi kal, wïj dör mi pac menani. Kì kenyani, Pøøl a døg a kööbø kinni ya Jwøk en a kääli, a yieli kì cing thøøni. Kì kenyani yod yïn kinni, Jwøk ágöög-a yi nyädh, ógöög-a kinni, kì yij bäng Yëso Krïstø wë. Kipe kinni, o Debid yiel gen, kipe kinni, o Pøøl yiel gen. Kenyani, gïn-a yode Pøøl, gïn-a yode Debid ba kinni, jwøk ágöög-a yi ji møgani. Jwøk ki ree ágöög-a ri ji ni. Jwøk ágöög-a yi ji. Ya dwa yï kööb kinni, yï dwa dïdø ki ngij jwøk. Yï dwa dïd ki ngij jwøk a göög gen kì yij ji. Yï dwa dïd ki ngij cing jwøk. Yï dwa dïd ki ngij rum jwøk. Yï dwa dïd ki ngij gwøg jwøk kì bëëd ji. Ji mø göög ki yïn, ba nyin a ngij ka nang de te kì kwøb. Nyel, räth men-a jing cwøl-a Cawul, áyäbø ki yöö kinni o Debid länyi en. Debid länyi en. Gïj men-a ácwöb ba kinni, jalni áwöd ka alath kar møgøn ma kinni o Debid mag gen. E ji møgani keny-a áwödhi gen, Debid áyäng bur nyel cwøl-a Samwel. O Samwel kì kenyani ábëëde ba dhanhø me ying yij kwäj. E ji a ör kinni o Debid mag gen di kääl gen, e ji ni wëy kwër ábï yi gen. I ka ge dhäl ki kedh kajni, ge pe kajni. Keny-a álïng wud menani e räth. E räth døg ör ji mø kedi. I keny-a áwödhi ji ni ka wëy kwër pe ge ji ni thyew kedi. Ka ji ni gø dhäl kedh kaj gen. Ka räth menani cing ör kedi. Da ör. Ka ji ni thyew ka wëy kwër pe ge yi gen. Ka ge dhäl ki kedh ka kenyni. I gïn-a ágwøg räth, i ka räth kere ólunye ki kedh. I keny-a áwödhi räth kunani. I räth ólunye pwäng wëy kwër. I ka ógudh gø lunye wäg. Ka ócäge gøge, ka cäge töng. Bøl keny-a i ka räth ómäge ki cäng bëne tye gen. E bude piny ki wär. Wëy kwër ábï kömi gøn. En, gïjø men-a røm en, ba kinni dwarø kedh, be kinni o Debid mägen. Dwarø kedh kinni o Debid nägen. De, kì kenyani, kì bang ka bëëd kinni Debid ya but dhanhø. Me ba dhanhø me ying yij kwäj. Ba dhanhø me kwäj. Kì kenyani, Debid áyiel yi kwäjjø mi nyel cwøl-a Samwel. Nyel cwøl-a Samwel, Debid áyiel en kì cing thøø. Gïjø menani keny-a rømi yi Debid, en a yod en kööb kinni, ba jwøk en a göögø kì yij ngø, kì yij Samwel. Ya ca yï kööb kinni, yï bëëd yi, a yï ba nged dhanhø me kwäjjø. Kwäjjø mi, thøø me dwa pädhi kömi ji, thøø menani ceg-a cuggi cungø yi kwäjjø mi. Bëëd yi ba dhanhø me ba nged kwäjjø. Thøø men dwaddi bëën kömi dhanhø, e bedh thøø mi bøl kej nganani. O yï ba dhanhø me ying yij kwäj, ka yï cuggi ki kwäjjø ki bëëd dhanhø menani, dhanhø menani ceg-a yielø yi kwäjji mi menani. Kì bang menani, gïjin per gø teg kinni, keløg pyëwí, da kwøbbi kwäj ma bï mal kì pyëwí ki ber dhanhø menani. Keløg kwøbbi kinni, dhanhø mø dwaddi køny, dwaddi yielø ki cing thøø, men dwaddi källi. Gïjø menani, gwøg ba leth nyi ghäth, nyan dhaj, en a yiel Debïd yi cingi wïyi køn. Gïni gwøg en, kì bang ka bëëd kinni jwøk kire, en a göögø kì ri køn. Ya ca yï kööb kinni, kwäjji mi ko gäy yïn. Kwäjji mi ko gäy yïn. Kwäjji mi ko cung yïn. Yï ko kööb ni kinni yï kwäj tin, yï kuj wøw. Á ngø a bëën kwøbbi kwäj meni mal kì yi pyëwí. O cuggi bëëd kinni, en a bëën ge mal yi pyëwí. Kì bene bøl keny-a bëëd dhanhø men dwaddi yiel. Ghäth men, keny-a wädhi en, kun di jalni. Á dwaddi kedhi kinni o Debïd nëggi en. Wëy kwër ábï kömi gøn. Kö gudh ko lunyi wäg. Ka pëggi piny. Ka e cäggi ki töng. Á göggi bang-a töng. Bøl keny-a bëëd jalni ca töng, be jalni ca ywøg. Bøl kenyani, en a yïddi yöö men-a kedhi Debïd a bödh gø yi gøn, kì budi Samwel. Men bene gïn-a ágwøg jwøk. Men bene gïn-a ágwøg jwøk kì kwäj. Bëëdi, áyï ba ngan dhanhø mi kwäj, kwäjji mi yielø ji. Yielø ji kì cing thøø, men dwaddi bëën kömi gen, kì bøl kej me pedh bøl kej gen. Kì bang menani, ya dwaddi cäg kinni, keny-a gïni bï mal kì pyëwí, kinni, e köbbi yïn kinni kwäj. Bong wëy loj me nyi köbbi dhanhø kì kwäj. Wëy loj nyi ca yï kyed kinni yï kwäj tin. Wëy Jwøk ca yï kööb kinni kwäj. Kwäj. Keløg gïn menani bï mal kì pyëwí. Ya ca yï kööb kinni kì bøl kenyani, da gïjø men kì be yielø yi kwäj menani. Kipe kinni, keny-a cäggi yi Samwel ki kwäj kì kenyani. Keny-a cäggi yi Samwel ki kwäj, ba kinni, Debïd álwäng en ki kur. Ka gïn-a dwa pädhi kömi Debïd. Ji a ör bënn, alathker møg-a ör bënn, ge lwäng ki wum gen, a wïl yi Jwøk. Jwøk a göög gïï piny. Kipe kinni, o cing gen ko wädhi yi Debïd. Gïni be a nøw, ki beri, yï da Jwøk me nying gøn cwøl-a Yëso. O Jwøk menani, ba dumi, ba me cuggi yïn ki køny, ba me cuggi ji møg-a kyeel ki køny. Kì bang menani, bëëdi, áyï ba ngäddi kwäj, ba gïjø me per gø teg. Nyelø cwøl-a Pøøl kì pajø meg, pan-a tugøn, a ting gø jal-a bëëd yïd-a wun 48 e ba pudh. Ba kinni, kì yij paj menani, Pøøl a göög ma mag, ka Pøøl pud, ka Pøøl ywaj päl-a dhäy wum thøø. Kwøb møgani yodi kì yij weng Gwøg Tyëng Wööd 14, kwan møg-a nyingi thønh 19 gïti 20. Ba kinni Pøøl, keny-a rum dhanhø menani ki ting mal. Dhanhø men-a me yïd-a wun 48, e ba ceth. Keny-a áumi ting mal, gïn-a cwöb kì paj menani. Ba kinni, tyëng mään ma Pøøl ge wänh pani. Ka Pøøl mag gen, ka ji pani köbbi gen, kì Pøøl ba dha mø raaj ka ji ni. Ka Pøøl pud gen, ka Pøøl bäl gen, ka Pøøl wëy ge päl. E ge ca rum kinni Pøøl áumø ki thøø. Ngø cwöbø kì kenyani? Ba ni, wäd bäng møg Yëso Krïstø wë kì paj menani, gen a kedhi kömi Pøøl, kì päl men-a ywaji. I keny-a kedhi ge kunani, i ka Pøøl wen gen ge bënn, kì ka ge cägi ki kwäj, kì gwøg men-a gwøg gen kì kenyani, ba kinni Pøøl ádhwödhi mal. Lidh. Lidh kwäjji men-a tinani, lidh bëëd budi Samwel, Debïd áyiel. Debïd áyiel kì cing thøø. Kì kenyani, tyëng-a yïëy, e ge ba ji me ba tyëng kwäj. Keny-a bënn gen, e Pøøl áwïy päl, kinni áum ki thøø. Keny-a wen ge Pøøl, ba kinni Pøøl ádhwödhi mal. Men nyodhø kinni, kwäjji mi gen, Pøøl átuggi mal, átuggi mal yi kwäjji mi gen. Menani ba gïjø men-a nyi gwøg yi kwäj. Kwøb møgani bënn gen kømmi Pøøl kinni, kipe o gïj men cwöb, ji møg-a nu gwøg cwag gen. Ba kinni, ba Jwøk kire, en a göögø kì yij ji møgani. Yï ngan-a kwäj, yï ngan-a kwäj, ba Jwøk en a göögø kì. Kì bang menani, gïjø menani ko gäy yïn. Gïjø menani ko gäy yïn, kipe kinni, ba gïjø me yiel dhanhø kì cingi wëy thøø. Yïn kiri, yï da tegø me meg yïn, yï da dum, yï da kuny ma cïb cingi, me cuggi ki gwøgø yï. Ya kööb-a yï kwøbbø kinni, yï da Jwøk me nyinge ocwøl-a Yëso. O Jwøk menani, göög a yïj ji. Göög a yïj ji. O gwøg men-a gwøg en, ba kinni, yï cuggi, yï ca kur en kì yij ji møg-a kyel. Ji møg-a kyel, gen ge ba cingi mia, men-a køny gø yïn, men-a køny gøn ji møg-a kyel thyew. Ädh men-a tïdini, yï da nya gøn, nyan dhaj. A bëëde ba cïb Debïd. Ädh ni thyew yï da wäd gøn, me nyinge ocwøl-a Yonathan. Yonathan, keny-a áköbbi wïy gøn kinni, Debïd dwaddi näg. Yonathan gïn-a áköbbi wïy gøn kinni, wïya, ápa ngø anäg dhanhø menani? Dhanhø menani, bong gïn ma ágwøg gen yïn, ma ágwøg gen maraj. Dhanhø menani thyew, yï yiel en, yï køny en. Kì cingi, keny-a ánäg gøn jal Filistin. Jal-a cingi yï rang-a cingi gøn ki cyäng 40. Dhanhø menani ba cuggi ki nägø yï, kipe kinni, ba dhanhø ma køny yïn, ba dhanhø ma yiel yïn, ba dhanhø ma døm yïn, ba dhanhø ma gøggi Jwøk ka pödh bënn gøn. Yiel yi cingi gøn yi Jwøk. Yïn thyew pyëw yi min. Kwøb møg-a kwøb-a nyanyalani, e köbbi wïy gøn, e wïy gø ómi köbbi ko kwøb kì yij pyëw gøn kinni Debïd dwaddi näg. Jalni e ngø ágwøg en, keny-a áköbbi nya wäd kwøb møg bënn, ba kinni jalni e köng. Kinni kì ri jwøng nënn. Kì ri nying jwøng nënn, kì ri jwøng nënn, nyelni ba näg. Kwøb møgani, ge bëëde ge lïngø yi Debïd. Ama Debïd be e kanø keny me kì nywäg men-a nywäg kì nyelani. Kwøb møgani, gen-a yodø yi Debïd kenyani, ba kinni nyanyalani, pathi en a göög ki gwøg menani, pathi en a lug pyëw wïy gøn, pathi en a wil rum wïy gøn. De men-a ba jwøk ki ree, en a göögø kì leb nyanyalani. Jwøk ki ree, en a kuny kì ree nyanyalani, bene kwøb gøn kinni men-a jwøk døg pwøj jwøgi. Jwøng-a kur yïn, ka kipe kinni yï gudem yij oor. Dicängtïn, da ji me nud, me cuggi ki kønyø yi yïn. Wëy kwër, gwøg mi gøn kì yï. Ba kinni e ji møg-a pëj yi wëy. E ji ni kïdhi be näg, ama gwøg ba gwøg näg. E ji ni ba yïn, ogøny ge cingi wëyni. Bene gwøg wëy menani, en a göögø kì yij nyanyal. Yïn, yï da dumi. Yïn, yï da kuny. Yï da kuny, me yiel dhanhø kì cingi wëy thøø. Gïj menani, ber gøn tegø, oyodø yïn. O oyod yïn kinni ji møg-a bødh, da gïï bënn ma ágwøg yi jwøk. O gïj menani wädhi cwöb yï. Da ji ma yïge göögø yi jwøk, kipe o ji møgani yiel kì yij pödhe men. Keløg yodin kì yij pödhe menani, thøø ngenyø kì yij gøn. Thøø ngeny kì yij gøn. Thøø menani da jamm-a yøw me yï gø cädh en. Ji me gïr ge tøg kì tungø di jwøk. Ji me gïr ge tøg kì tungø di jwøk. Ji nud me di kuny. Ka thøø di jug gen. Ka ji møg-a dwaddi näg di jug gen ki näg. De kì bang ka bëëdi kinni ge tøg kì tungø di jwøk. Thyew ji møg-a tøg kì tungø di jwøk. Ji ni thyew a lwäng gen ki näg. Kì bang menani kipe kinni opödh miya thøø cungi kì yij køn. Thøø men-a wöd gøn lïngwa kì yij cäng bënn en. Ba kinni wa a dwaddi kinni o ji bï gen tungø di jwøk, ji kääl wa tungø di jwøk, kipe kinni wänhi gen tungø di jwøk. Jwøk en okwany kur gen, en okwany mïdhi gen, en okwany kääl gen, kung gen. Nyel-a cwøl-a Pøøl, e kedhe pac men-a cwøl-a Röm, ba kinni ka wum yïëy gen ki mud, ka wum yïëy gen ki mud ki nam. Yïëy dwaddi bëëde mud. Ba kinni nyel jøg-a ba alathker, jang gen a kööb gen kinni ya, ji møg-a ba maag bënn, näg wäg gen. Kipe kinni ge ókwang, ka ge ópä. Kwøb ni köbbi gen ngø, a köbbi gen jaag mi gen. Löggi men-a löggi jaag menani ba kinni, jaag a rum kipe kinni, keløg kwøb møg-a óyïëy en, men nyodhi kinni Pøøl thyew ceg-a näg. Ama Pøøl ba dhanhø kyel kel-a maag. Ka e kyëddi kinni, kur dha me näg kel ji møgani. Kwøb møgani, ka yod ge Pøøl, yöö men-a bødh en kì cing thøø ma dwaddi näg, en a gø kwøbbe kinni, ba jwøk, en a göögø kì yij jaag menani, jang jiej menani. Kipe kinni ojag mø jiej kì pödhi miya, ge bëëd ge ba ji me kuny, me kur wëy ji. Gïjø menani ba cwöb, keløg kinni ge ba ying-a tungø dhijwøk. O ji møg-a dwaddi näg thyew, e ji møg-a dwaddi näg gen, kipe kinni o ge kur jwøk, bëëd gen, e ge ying-a tungi dhijwøk. Ba gïjø men-a o wiy jwøk o göög ki gïï piny, kipe kinni o ji møgani gø kur en. Kwøb møgani, gen a yode Pøøl, kinni jwøk a göög a yij dhanhø menani. Ya ca yï köbbi kinni, ba gïjø me per gø teg car. Per gø teg, kinni o jwøk ngïj yïn. Jamm-a göög bënn ngïjø yïn kinni ba jwøk a göögø. Keløg ba ji ca gïni ki gwøg. Keløg ba kwøb møg-a kääl leb ji ca gïni ki gwøg. Yudø yïn kinni ba jwøk a göögø kì yij ji møgani. Ni ka ngïji yi Pøøl kenyani, ba kinni ba jwøk en a göög kì yij jal jiej men. Jal jiej men-a kyëddi kinni, gïni ki ku näg. Ayod yi Pøøl kinni ba jwøk kire, en a göögø kì yij jalni. Debïd, ya kööbø, jamm-a yïn ka yøgi, gïn-a yï ge kööb yan, ayøl Debïd ge ki Pøøl, Debïd ge ki Pøøl, gïn-a kööb ge kwøb, kinni, e jwøk, en a yiel gen. Kwøb ge rebø e gïj ákyel. Ge rebø e gïj ákyel ba kinni yï gen. Ge rebø kì yij jwøk, kinni jwøk en a yiel gen. En a yiel gen kì cing öör. Jwøk en a yiel gen kì cing thøø. Bene, gïjø men-a yï gø kööb yan. Gïni gen a yøw, a yï ge kööb yan. Ädh men, ya nying-a cwøl-a Debïd. Abëgg, agöggi ba ädh kì tung ákyel. O kì bøli kenyani, dhanhø men-a dwaddi näggi. Dhanhø men-a dwaddi näggi Debïd. Jalni ábëëd ba ädh. O dhanhø men-a dwaddi näggi nyel-a cwøl-a Pøøl kenyani, ba tyëng pëjjø møg-a buti jwøk møg-a pwönyi mi gen ábänn ki pwöny Pøøl. Á ngø cwöbbi kì bëëd Debïd? Debïd ba kinni, áköbbi ki kwøb kì pyëw gøn kinni, löw, o ca dhwödhø kì pac men-a dyenen. Kipe áyod en kinni, ädh menani, o ngø onëënø ki jammì bënn møg-a göög en. Ányi bødh en cing thøø. Debïd ákedh ka pac, men ba pac mi mään mi Israil. Ákedh pac menani, keny-a áwädhi kunani. Ba kinni, ädh men-a yud paanani. Debïd nuti näg en. Debïd ki ji møg-a cädh gen, bang dhanhø ma nywal en. Ba kinni Debïd, áyïëy en, kinni obëëd buti gøn. O ngø, Debïd ba ngäd männi gøn. O ngø Debïd áwäà. Ábëëde ba dhanhø me nyäg ki jiej mee. O ngø Debïd anan ceth ka pil mi Goliat kì cing gøn. Debïd yïëy jalni kinni Debïd cuggi bëëd buti gøn. Kwøb møgani ka yod yi Debïd, ba kinni jalni, gïn di gwøg jalni ceg-a näg jalni. De gïn-a wiy jalni ocöggi ba näggø jalni. Ba kinni áyod en kinni ba jwøk, en a göögø nø. Bene gïn-a yod yi Debïd. Cyäng ákyel, nyel-a cwøl-a Pøøl ákedh pac meg. Nyel-a cwøl-a Pøøl ákedh pac meg ka e pwönyø kì pacni. Kì paanani ka tyëng Yahud, jøg-a pwönyi kinni bong thøø, bong dhwödh me nöt. Ki jøg-a cwøl-a Farisin ki Sadukiyin. Ji møgani, ge rum gen ágöggi ma pyër kì kömi Pøøl, ka Pøøl ádwaddi ge näg. Pøøl ba meddi thøw cingi gen. Kì bøli kenyani ba kinni jang jiej, en a ákööbø alathker møgøn kinni, kedhi wun kwanyu nyelani cingi jang ni. Pøøl ádwa nägø yi ji møgani. Jang jiej en a ákööbø kinni, kwanyu nyelani kì cingi jini, ji dwa näg yi en. Ka kì cyäng-a kwany Pøøl ka ji møg-a ba tyëng männ møgøn. Yag cwøw me ngeny ge köbbi ge köng, kinni ge ba mädh ki pï, ge ba cyäm ki cam ya Pøøl kero, Pøøl ni ge mødi. E gïn-a ágwøg keny-a álïng kwøb mø e jang jiej kì kenyani. Ba kinni Pøøl ákälli kì pac meni. Bene gïn-a áyodi Pøøl kinni jal-a kän ki alathker. Ka ya kwany en kì cingi Yahud møg-a dwa näg yan. Jal-a kän ki kiëny. Ka ya källi en kì wä. Kì pac meni, pac-a dwaddi ya näg kì yij gøn. Ba kinni jalni. Pathi en a gwøg gwøngni. Ba jwøk kere en a gwøg gwøg menani. Kwøb møgani, köbba yi ngïji. Yï dwa ngïj jwøk ka ágöög gen kì yïji. Yï dwa ngïj cingi jwøk ka ágöög gen kì yïji. Yï dwa ngïj cingi jwøk ka ágöög gen kì yïji. Yï dwa ngïj rumi jwøk ka ákööbe ji. Keløg ji okööbø ki yïn. Ba gïjø me ber gø teg kinni orumi jwøk ngïjø yïn kì yïji. Kwøb møgani, yø cungi kenyani. De gïn-a dwadd-a köbbi yïn. Ba kinni, pödhe di cängtïn. Da mïri kì rëcci køn. O mïri men-a nuddi kì yij pödh mia. Ki ji møg-a nuddi jag gen. Wär dwøng kì kömi ji. Ji olïng ki wöddi thøø. Kipe kinni obëëd-a gïï piny me gwøg yi jwøk. Da jamm-a yøw me dwaddi gwøgø kì yie. Wa atyëng-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Kì tyel mal, wa dwa kwäjjø ki beri ji møg-a nuti yïëyø ki Yëso Krïstø wë, ba kinni o ge bï gen tungi di Yëso Krïstø wë. Men ba gïj men-a ying mal. Ji møgani, møg-a Yëso tøgø kì yij bëëdi gen. Møg-a Yëso nu cwöl gen yij bëëdi gen. Kwäjji wa ki beri gen, kipe kinni o ge bï gen tungi di Yëso Krïstø wë. Kipe keny-a obëëd gwøg-a gïj menani. Bene bøli keny-a omuujø jwøk ki wëy wödø møg-a okor jini kì cingi wëy møg-a ba wëy thøø. Men ba gïj ákyel. Ryeew gen, ji møg-a nuddi ajägg-a kì yij pac bënn, ba kinni, ba gïj me ber gø teg, okwøb-a kwøbbi Pøøl kinni, i kwäjji wun ki beri ji møg-a jägg. Dhanhø men-a ying yij law. I kwäjji wun ki beri gïn. Kwäjji miye ki beri ji møgani. Jamm-a rijji møg-a dwaddi cwöb, jammì møgani ócugø ki cungø yi ji møgani. Ni keny-a ágöggi jang jiej men. Gïn räj ádwa cwöb ki ber Pøøl. Ka jang jiej en a yij gø göggi jwøk kipe kinni o rem men di møl. Rem-a cungi jalni. Thøø men di bï. Thøø men cungø ji møgani. Kipe o gïj men ni cwöb. Ba kinni kwäjji miye ki beri ji bënn. Dha men-a yij law. Kwäjji miye ki ber gïn. Ba gïj-a ákyel men-a ácung orang. Men-a yij gø orangø yi ji dicängtïn. Kwäjji menani en owïy ji møgani o ge pëthi gen. Rum gen kì yij kwøbb-a teg per dhanhø. Opëthi gen rum gen kì yij kwøbbi kur dhanhø. Opëthi gen rum gen kinni dhanhø menani da gïï piny ma ber gø kääl yi jwøk yi kömi piny kenyani. Jammì ni ga yöw, keløg gø gwøg oyie. Ka gø gwøg oyie cyäng bënn. Ji møg-a oyiel yi jwøk kì cinge. Ji møgani gø ba ji me pär ki wa. Ka gø kwäjji ki beri ji møg-a nuti ki yiel. Ki beri ji ni ki yiel. Ka gø kwäjji ki beri ji møg-a cing gen di pilø. A rum gen di pilø. Ka ji ni gø ojwøg yi kwäjji mi gen. Menani ba gïn-a köbbi yïn. Ya dwa yï köbbi thyew, ba kinni, kuddi wär kì yij bëëdi. Kuddi wär kì yij bëëdi. Keløg da wär me bï mal kì yij bëëdi, døøj kinni ojwøg cwøl yïn. Kì yij wär menani. Døøj kinni ojwøgi cwøl yïn. Ngïj jwøk, ngïj jwøk ka göög gen kì yïji. Ngïj jwøk, ngïj jwøgi ka göög gen kì yïji. Ni ka ngïji yi Debïd kenyni, ni ka ngïji yi Pøøl kì kenyni, kinni jwøk kire. Göög a yïji. Ngïj jwøk acäng-a yïn a gwøg yi piny. Ngïj jwøk kinni gïn-a gwøg yi en. Ba jwøk a wiy yïn o gïn-a gwøg yïn. Kipe kinni ábëëd etøgø kì yij bëëdi. Ábëëd etøgø kì yij rumi. De ábï mal ka lwöng yï gwøg. Bëën-a bëën-a mal ka yïëy yïn, ka gwøg yïn, ka lwöng yï gwøg. Menani, dwaddi bëëd de da ngïjø yï kinni, menani pathi yïn. Ngïj yïn kì men pathi yan. Ngïj yïn kinni ba jwøk. Ngïj yïn kinni ba jwøk. Jwøk wiy ngïj yïn. Jwøk wiy ngïj yïn. Gïj men-a köbbi yïn. A e pwönyi men bënn gøn, ba kinni wiy Yëso Krïstø wë ngïji yïn. Ngïji yïn. Nyelani. Nyel a cwøl-a Pøøl en. Kipe ojwäg. Da nyel men be cwøl-a Anania, en a köbbi jwøk. En a ye bëën jwøk kì wär. Kì yïn a yøl Anania. Ya dwaddi yïn, o yï ke kun nyel a cwøl-a Cawil, nyel a cwøl-a Cawil. O nyelani, yï ke ojwäg yïn. Ka Anania okyëd, kinni cuggi adi. Men-a nyelani ya lïng ki bër gøn kinni nyelani ca näg ki ji me ngeny, ji me gïr møgí, ji me gïr ni mø mag en, ji me gïr ni mø näg en. O anan ábï yi käl wäny kì cing gøn. E dwaddi e bëën be mag ji møg-a cädhi kì ri nyingi. Men ba gïn-a köbbi Anania. Nyel a cwøl-a Debïd tïni, keny-a aör nyel a cwøl-a Samwel kun kinni o Debïd røny en. Samwel e köög kinni cuggi adïngø, ya kedhi adïngø, ya ka kun nyelani dïngø. Keløg rädh olïng kinni ya ke be røny nyel. Rädh men-a köbbi wä kinni rädh men-a ba nyïn. O lïng en kinni ya ke be røny nyel di cängtïn. Yï ba ci ya näg. Kì kenyani jal a cwøl-a Anania ge ki jal a cwøl-a Samwel ge rëb kì wär. Ge jal bögg-a Cawil men-a ba rädh. O, ayøl Samwel. O Anania bögg-a Cawil men-a ba telmis, men-a ba Farisi. Kì kenyani ge rëb kì wär. Ji møg-a göggi yïn bënn, ya pwøj Jwøk ki bër gen. Ji møg-a yï göggi Jwøk bënn, ya pwøj Jwøk ki bër gen. Ya pwøj Jwøk ki beri, ki beri kuny-a mi. Men-a kuny-a yïn. Men-a kuny-a yïn. Kipe kuny-a mi akønya ji møg-a kyel. Kipe kuny-a mi yïn thyew akønya yïn. Yiedh mø göggi Jwøk ba yiedh mø ngeny car. Yïn, yï rumø kinni yï kønya ji møg-a kyel. De ba yöö thyew kinni yï kønya Jwøk. Men-a kømmi kinni, e rumø men-a rumø ji, e wu rumø, e ji rumø menani. Göggi ji ki gïn ba dun, göggi wun yi ji. Di cängtïn, yï kuny, o yï køny-a Jwøk. Meddi kuny en en, meddi kuny en en. Wiy gyëdhi Jwøk obëëdø ki yïn, wiy wa kwäjji wa kì bøli kenyani. Wuö wïya, ni keny-a kur Debïd kì cing-a wëy møg-a dwa käl wëy gøn. Kì bøli kej mø bädhi kej, bøli kej gøn. Ya kwäjji ki beri nyari men. Ya kwäjji Wuö Yëso Krïstø wë. Wiy nyari menani kur yïn ceth. Ka wiy kenni okedhi kì kömi läb kenyani, okedhø kì yij cyäng møg-a ácïb yïn ki bër gøn. De pathi kedhi men-a nyi kääl-a nget män. Ni mi keny-a ákur nyel-a cwøll-a Pøøl, ya kwäj kinni wiy nyaari men ókur yïn kì yij gwøg men-a gwøg gen. O yï ócungi gøn ceth ni ka cungi yïn ki Pøøl. Wuö wa, ya kwäjji ki beri ji bënn møg-a nyi kwäjji, a nyi dhudhi mal kì mwøl, a nyi dhudhi mal kì bär, a nyi dhudhi mal kì wär, a nyi rum cungi piny. Wuö wiya, ya kwäjji ki beri gen kinni wiy gwøg menani, maj menani cwag yïn kì døjø kì yij bëëd gen. Wuö, o ge kedh gen bøl gen. O maj mi gen men-a te lyel, kipe kinni keny-a lyel maj menani kì yij bëëd mi bängi. Pøøl álwängi yielø yi kwäjji mi gen. Ka Pøøl dhudhi mal. Pøøl men-a áumi lidhø ji møg-a kyel kinni Pøøl áumi ki thøø, áumi ki näg, ka Pøøl dhudhi mal. Ni mi keny-a álïdhi yi Samwel ki wang gøn kinni rädh kere ógudhi gøn álunyø wäg ka e cäggi ki töng, ka ji bënn ólidhi ki nyingi gen. Ya kwäjji Wuö wiya ki beri ji møg-a ying ba, ji møg-a akwäj kì käjji gen. Wëy møgí, wëy a kømmi Debïd kinni wëy møgani nyi tug mal. E wëy møgani ka e cäggi ki kwäj. Wëy menani ógöögø kì yij nyigi. Wëy nyigi ónëngi en ki lwäng me rum gø cung ki piny kì bøli. Ama yïn a köög kinni yï ba wëy. O ji møg-a kwäjji yïn, ji møg-a rum cung ki piny kì bøli, cung gø rum piny kì bøli kì yij wëy møgí møgani. Ki dyër men-a ámuuj yïn. Dyër mi ba kinni yïn a mïdhi wëy møg-a wøn bënn kì kömi piny keny. Wuö, ji møg-a wän thung-a dhï yïn. Wuö wiy wøn, di cyängtïn da ji me nud ge ying-a yij bag me ganan. Ne keny-a bëëd yi dhög ge dwaddi ngew wäg yi wëggi dëngi kyel. Ka wun gwe ngan ngew yi ca ke ba ngal gïn. Ya kwäjji ki beri ji bënn møg-a nud anan. Wuö wiya, møg-a dwaddi kääl nget män, a dwaddi ngal nget män. Wuö wiya, wiy pil møgani kwany yïn kì cing jini, Wuö Yëso Krïstø wë. Jwøk ji møgani. Jwøk ji møgani wuö wiya. Ya kwäjji ki beri ji møg-a nud kì yij mïri. Ji møg-a arømø yi ji kinni ba gen a kur ji. Ya kwäjji wuö wiya kinni nëngi gen ki tegø ki lwäng. Men-a cuggi gwøg menani ki gwøgø. E ba yïn a ngädhi gen. E ba yïëyø kì yï gen kinni ber gïn-a kwany gen lawni. Bene ber gïn-a ámëgg lawni gen. Wuö wiya, wiy ge beri ge ba kuri mi ji møg-a dwaddi mødø piny yi nget män. Wiy ge beri gen a ba cingi møg-a kunyi. Wuö wiya men-a jwøk, a jwøk rem men. Men-a mul kì pödh miöw men. Wuö wiya, ya kwäjji ki beri nyigi bënn møg-a taay kì kömi piny wuö kì yij pödh miöw men. Ji ataay kì yij gøn kì liny men-a cwöb kì pac men. Ya kwäjji wuö wiya. Kinni wiy yï lïdhi kömi ryäg men-a pädhi kömi wøn kì pödh men. Wuö ka wiy ryäg menani tïngi yïn wuö jwøk. Ka wiy nyigi møg-a ying käjji läw. Wiy ge ódwöög yïn käjji gen. Wuö jwøk ka møg-a ying yethi kyel kì yij pödh men. Wuö jwøk ya kwäjji kinni wiy ge ódwöög yethi käjji gen. Wuö jwøk ji møg-a jaadhi ki jammì. Døg dwöög gen käjji gen wuö jwøk wiy ge yiedhi gen óyieb yïn. Wiy ge ókønyi yïn. Wiy yï ógööge ki ber gen. Ka käjji kedh gen thyew wuö jwøk wiy mer mi kääli yïn kì bëëdi ji møg-a nud kì käjjini wuö wiya. Ya kwäjji ki ber rum møg-a ba dyër møg-a nyi kääl pari mal. Wiy ge ókääli mal kì yij rum ji møg-a dwaddi kønyø yïn ki yöö mi rum møgani. Pwøj ba møgí wuö wiya ki ber nyari, ki ber wädi, men-a lïng wööd menani. Ya ngänyi wøw kinni, kwøb ákyel men-a kääl yïí, ka pyëw dhanhø, kwøb møgani dhanhø owïl-a yie, dhanhø ocïj-a yie, dhanhø olwöy yie, dhanhø onënge ki ngädh, kì bang menani, ya döggi pwøj, acanga wööd ákyel, acanga gïj ákyel ólïngø en. Ya ngänyi wøw kinni gïj men-a lïng en kì yij wëy mi. Gïj menani ba gïj men-a ókønyi. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi. Yïn a rädhi ror, Yëso Krïstø wë. Yïn a jwøk men-a kømmi kinni, yïn a ba jwøk, jamm-a kømmi kinni ge ba jwøk, yïn a ba jwøk, jamm-a ngädhø ji kinni ge ba jwøk. Pwøj ba møgí. Pwøj ba møgí wø Yëso Krïstø wë. Ama yïn a ba yiedi. Ama yïn a yïd cingi di kuny men a ba dyër. Yïn a köög kinni, kany-a nyi kadh-a wëy ji bënn, mufati møg-a ying-a cingi. Ya döggi pwøj wø wïya, ki bër nyigi bënn, møg-a ngädhi yïn kì yij cäng bënn, møg-a ngädhi mi gen ying-a yïí, møg-a yïëy mi gen ying-a yïí, kinni gen kömi läb keny, ge gø kedh, da jamm-a gwøg yïn, a cïb yïn ki bër gen, kinni gwøg gen, bene jammì ni orumi gwøg-a yï ki mødi. Kì bang menani, ba yïn oceg ki dwäy, ge gø kelli dhanhø. Bong dhanhø me yede teg, bong räm dël me yede teg, bong gïj piny, me ba cïbø kì yïí me yede teg men okel gen. De ba yïn ki ri. Wuö, yïn odwäy gen kì bøl kany-a dwaddi yïn. Kì bang ka áum gïn-a cïb yïn ki bër gen ki gwøg. Pwøj ba møgí, ki bër nyari men. Pwøj ba møgí, ki bër wädi men. Wiy møgí, møg-a cïb yïn ki bër gen, bädhi käjji gen. Ka wiy yod, kì yij bëëdi gen. Ka wiy bëëdi pwøj kääli mal, kì yij bëëdi gen. Kì yij cäng bënn, wiy yï pwøj gen. Ni ka pwøj yïn yi Debïd keny. Ni ka pwøj yïn yi Pøøl keny. Kì ri nyingi Jesus Christ. Amen. Pwøj ba mø jwøk, ka dhwøng ba mi gøn. Gyëdhi jwøk ocädhi yïn, yï opwönyi jwøk me ngeny, møg-a yï ge köbbi en, yethi gø yïëbi jwøk kì pyëwí, ka yï onëngi jwøk ki cïj, kì yöö men mene agöög ge yïn. Amen.